Aski kipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia Torneo Clausura yant'äwinx pä anatawinakaw utjawayi. Real Santa Cruz tamax 2 gol 1-ruwa Nacional Potosí tamar atipawayi. Nayrir golax Real Santa Cruz tamatakiw purinxa. Kunatix Dorny Romero jupaw 21 k'atar gol uchantawayänxa. Ukampirus 56 k'atarux Daniel Mancilla jupaw Nacional Potosí tamatak gol uchantänxa. Ukhamipansa 63 k'atarux Damián Lizio jupaw payir gol Real Santa Cruz tamatak uchantawayxi. Ukhamasinx Real Santa Cruz tamax 19 puntunisax 14-ir chaqankiwa. Ukat Nacional Potosí tamax 36 puntump qhiparasax pusir chaqankaskakiwa. Ukhamarakiw Always Ready tamax 3 gol 1-r The Strongest tamamp atipxayasiwayi. Niyas nayrir golax Always Ready tamatakiw purinxa. Kunatix Marc Enoumba jupaw 10 k'atar gol uchantawayi. Ukampirus The Strongest tamatakix Michael Ortega jupaw 31 k'atar penalat gol uchantänxa. Payir pachanx Jeyson Chura jupaw payir gol The Strongest tamatak 53 k'atar uchantänxa. Ukat 90 k'atat 4 k'atam ch'atatarux Gabriel Sotomayor jupaw The Strongest tamatak kimsir gol uchantawayxi. Ukhamasinx Always Ready tamax 45 puntump qhiparasax kimsir chaqankiwa. Ukat The Strongest tamax 49 puntunisax nayrir chaqankaskakiwa. Jichhürutakix pusi anatawinakaw utji. Universitario de Vinto tamax Real Tomayapo tamampiwa Félix Capriles anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Ukat pachpa pacharux Royal Pari tamax Universitario de Sucre tamampiw Ramón Tahuichi Aguilera anatañ uyun anataskani. Ukharux 5 jayp'u 15 k'atarux Guabirá tamax Oriente Petrolero tamampiw Gilberto Parada anatañ uyun anataskani. Ukhamarakiw Wilstermann tamax Blooming tamamp Félix Capriles anatañ uyun 7 arum chikataniru anataskani. Kunjamti yatiptax masürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatt'awayapxarakiwa. Niyas La Liga yant'äwinx Atlético de Madrid tamax 2 gol 1-ruwa Girona tamar atipawayi. Atlético de Madrid tamatakix Ángel Correa jupaw paypach gol uchantawayi. Girona tamatakix Rodrigo Riquelme jupaw sapa gol uchantawayi. Sevilla tamax 1 golaruwa Atlético de Bilbao tamamp purapt'awayi. Sevilla tamatakix Óliver Torres jupaw gol uchantawayi. Ukat Atlético de Bilbao tamatakix Mikel Vesga jupaw gol uchantawayaraki. Getafe tamax 1 gol ch'usaruwa Real Madrid tamamp atipxayasiwayi. Sapa golx Éder Militão jupaw uchantawayi. Premier League yant'äwinx Chelsea tamax 3 gol ch'usaruwa Wolves tamar atipawayi. Kai Havertz, Christian Pulisic ukat Armando Broja jupanakaw golanak uchantawayapxi. Manchester City tamax 4 gol ch'usaruwa Southampton tamar atipawayi. Golanakx João Cancelo, Phil Foden, Riyad Mahrez ukat Erling Haaland jupanakaw golanak uchantawayapxi. Serie A yant'äwinx Sassuolo tamax 2 gol 1-ruwa Inter de Milán tamamp atipxayasiwayi. Sassuolo tamatakix Davide Frattesi jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat Inter de Milán tamatakix Edin Dzeko jupaw paypach golanak uchantawayi. Milan tamax 2 gol ch'usaruwa Juventus tamar atipawayi. Golanakx Fikayo Tomorimp Brahim Díazampiw uchantawayapxi. Bundesliga yant'äwinx Borussia Dortmund tamax 2 golaruwa Bayern Múnich tamamp purapt'awayi. Borussia Dortmund tamatakix Youssoufa Moukokomp Anthony Modestempiw golanak uchantawayapxi. Bayern Múnich tamatakix Leon Goretzka ukat Leroy Sané jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ligue 1 yant'äwinx Olympique Marseille tamax 2 gol 1-ruwa Ajaccio tamamp atipxayasiwayi. Olympique Marseille tamatakix Dimitri Payet jupaw penalat sapa gol uchantawayi. Ajaccio tamatakix Moussiti-Oko ukat Leonardo Balerdi jupanakaw golanak uchantawayapxi. Reims tamax ch'usa ch'usaruwa PSG tamamp purapt'awayi. Jichhürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatapxarakiniwa. Niyas La Liga yant'äwin 3 jayp'urux Barcelona tamax Celta de Vigo tamampiwa Spotify Camp Nou anatañ uyun anataskani. Premier League yant'äwin 11 alwa chikatanirux Arsenal tamax Liverpool tamampiwa Emirates anatañ uyun anataskani. Ukhamarakiw 2 jayp'urux Everton tamax Manchester United tamamp Goodison Park anatañ uyun anataskani. Serie A yant'äwinx chika ururux Cremonese tamax Napoli tamampiwa Giovanni Zini anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.